Iniu kungjiu bambo Liangmai dung yo, apao-ape thiujiu bammai, apui-apiu thiujiu bammai, agu leader maidung, akamaidung khatdi asai kariu maidung, i thainai kalengta angambo naliutu haibo video gasu mathiutu judao khai-e. Tuhoi kadihpiri ga padjiu bambo charapot, coronavirus, coronavirus chiujiu dinjiu bambose, aliu mathiu chiujiu bamme, sijiu bamme, TV ga phui makangniu ngaojiu bamme, TV ga newspaper ga ngaojiu bamme, Facebook ga ngao bamme, WhatsApp ga ngao bamme, aliu mathiu haise haibo rapot lamga nai machang chiujiu sijiu ngaojiu bam mide. Chiudi namlam bammai kasiara sitang makdi bamkha sui-e. Haibo rapot haise Wuhan chiubo kubo city China gase 2019 December ganiu minpai haobo-e. Haichiujiu tuhoi chahiu madai lungki ga kadihpiri pakhiangnase haibo rapot haise spread thiu mine. Sijengniu WHO, World Health Organization, March tarik 11 kiu 2020 ga haibo rapot haise pandemic-e chiujiu declare thiu mine. Pandemic chiubo parambara charapot kasan kadihpiri ga padbo, sibo rapot si lin malapa linbo chiujiu kadihpiri pakhiangna ga spread thiu wang mibo tu pandemic chiujiu ku-e. Haibo rapot haise nde gasu wanglo chiujiu research kam matingga, chalin, bat sia, sisaiga pangolin, chiujiu, chapha, sigasu, chamai khuga, haibo virus haise transmit thiu wangbo-e chiujiu wa kasim kaniu din bamme. Haibo rapot haise tuhoi kadihpiri pakhiangna ga chiujiu wangjiu chamai 468,000 kumbo thainai katangga, chiujiu, mara mide, chamai sai mibo haise 21,000 pasan haise sai mide. Haichiujiu, kadihpiri pakhiangna ga charapot haise chiujiu spread thiu mibo saisuijiu country hinadi pagu pagu country haise lockdown kamjiu, haichiujiu, mai kaky mado paliu kadihga piwat makbo, flight piwat tad mibo, train piwat tad mibo chiujiu lockdown kam kam wang mide. India gadi haibo rapot haitu contain thiura, control thiura chiujiu, March tarik 24, jun midnight gasu India si lockdown thiu mide chiujiu Prime Minister niu declare di thiu mide. Haise April tarik 14 katang lockdown khang rabo-e. Lockdown chiubora aliu aky aky ga bamjiu tad mariu makbo, kaja kama pad makbo, train tad tad mibo, flight tad tad mibo, bus tad tad mibo, passenger gari hina tad tad mibo. Haitu lockdown chiubo-e. Lockdown kambo paramba ndelo chiusaira, social distancing sia khat khat khuga wang mana makra, haichiujiu lockdown kam bambo-e. Haibo rapot haisi nde chiulo chiusaira apum ga woi lubo saiga, tingmipui khat gasu sujiu 14 katangse wadi sign and symptom pad makjiu, haichiujiu bam khang-e. Pagu immune system katai maira, haichiujiu, treatment di kam mak tadi, namipui 14 kiu tang misaira haibo rapot haisitu immune system niu, eliminate thiujiu apum gasu kam maha mijiu, haichiujiu pad bamme. Siniu, haibo rapot haise apum ga wolu, wolubo sai 14 days namipui 14 katangse haise pageng bambo-e. Haichiujiu haibo rapot kamara mai hina, sai thiune chiubo khatdi hai. China ga, haibo rapot haise chamai, 81,000, 81,000 pasan haise, mara tang-e. Chiudi chamai kasaibo riara 3,200 pasan ronna sai-e. Kasaibo gu rate haisira 2% gu maronna-e. Siniu aliu wadi, manang chang manang radi hai, wadi ping chang ping radi hai. Chiudi haibo rapot haise, sao khuga woi saira, sao kummai khuga woi saira, serious thiu suibo chance bamlo chiusai tuhoi katingmai, tingkum 70 pasan khang mimai, maksaira nda charapot phunggenmai, diabetes kabammai, cancer kabammai, kidney problem kabammai, maksaira, alung ra kabammai, haikumbo ra kabammaise charapot kaphungmai khuga woi saira haise serious thiu suibo chance haise keng-e chiujiu, wa kasimainiu din bamme chiujiu saidi sai bamme sikum maidung kangse. Siniu aliu precaution lura haise pageng bamme kachiubose aliu mathiu sira pageng bamme. Haibo rapot wangjiu tuhoi kadihpiri pakhiangna lockdown thiu wang matingga aliu khulam di Manipur lam, Nagaland lam, haichiujiu lockdown thiu-e chiubo di main road ramise kareng reng khamjiu, maksaira block kamjiu chiu kam bambose haise pachang paling dinsaira legal makbo-e. Aliu DC gu permission hajiu, SDO gu permission hajiu, SDM gu permission hajiu aliu achiu kam bam haise legally maji makbo-e. Wibo npui se aliu zamga, aliu ramga tadtao-e chiubo lad du-e. Wibo npui haise government gu npui-e, government niu chukhaibo-e, public road-e. Siniu sibo npui haise aliu block kambo se legally aliu maji makge, siniu akumbo ngamse aliu kam makra kamkhe. Chiujiu nkiujiu marasa thiunibo emergency paibo maksara nde nde kanang madi paisui, nchun di paisui, nchun baro ting di paisui, chiubo tingga mai tad mariu rabo se chapiuki tad rabo di tad sila. Chiujiu meng wibo rengtu ra bamra ma maksai chapiuki chamai tu phungmai nalo. Akumbo condition di kengga chamai khuga pad kamakbo makge, pad bambo-e siniu akumbo ngamse aliu kam makge kachiubo se mathiu khuga appeal thiukhai ni-e. Chiujiu haibo rapot haise mara mi saira sign and symptom apum ga sinde chiu paralo kachiubo di aliu si makdao lakge. Haibo rapot haise mara mine chiu saira makhiu rabo, makhiubo di dry cough, masangjiu makhiubo se. Chiujiu dry cough haise bamrabo-e, cough bamrabo-e, sibo saiga fever, agi kasuangbo, agi ririu khangbo, nthi khangbo, athiubo, kasuang khangbo, akumbo se akhuga pad rabo-e. Sisaiga apum zan thiubo, apum haise man makbo se, tiredness wakhara bam man makbo haise pad rabo-e. Sibo saiga akhu thiubo, makhiubo tingga akhu thiubo, makhiu silabo, haidi pad rabo-e. Chiudi haibo rapot gu kung para thiubo sign and symptom sinde chiulo chiu saira asiu siu silabo, asiu thi khang labo se, breathing difficulty haisi de main se. Haichiujiu haibo rapot wang matingga kaki kilam wang kidney fail thiu nde nde chiujiu haigasu chamai serious thiujiu bambo-e. Chiu saira aliu haibo rapot haise akhuga wang mine chiu saira wang makrabo, wang mine, maksara wang makrabo se aliu nde kamralo chiu saira raithuboga aliu haise abin tadui khoiluniu ntik maran ra-e. Abin tikbo tingga second makai tamthubo tadui niu abin si ntik rabo-e. Chiubora nang khalam khalam tad tingga kamara mai khangkhat niu dinjiu, example dinjiu akham tin haise niakhai bambo, akham tin si nang nialan mi. Maksara dukan ga mai kamara mai khangkhat niu meng chapoi khat niakhai bambo si nang sibo poi nialan mi. Chaladu nangniu meng milk packet lubo tingga mai khangkhat niu, kamara piuniu wibo milk packet haise niakhai bambo, sibo milk packet si nangniu meng nialuniu lu mak ta mibo, dukan ga khai dia mibo, maksara naki ga khangbo. Sibo milk packet si nang wang julan tingga, nabin ga si wibo virus haise bam mirabo-e. Chiujiu nang nabin tik mi saira wibo virus haise ha mirabo-e. Chiudi nabin tik makge saira wibo virus haise nang tuni niu niabo, namik niabo, namun niabo tingga sise ntu infection si kamrabo-e. Siniu chabin haise ntik maran rabo-e kachiubo se aliu din bambo-e. Daolubui thin se aliu social distancing haise maintain kamkhe. Chamai chamai karuangbo se aliu kam takhe. Haichiujiu chamai pabao pabao kabam gadi aliu tad takhe. Haichiujiu daolakjiu nang chaga nialura bazar paibo, maksara matai lura bazar paibo se sidi pabao pabao pai makge, mai khangkhat khangnia pad tadi khat khat khuga distance bamjiu tamthuboga meter 1 feet 3 haise aliu khat khat khu wang mana makjiu aliu social distance haise maintain thiurabo-e. Haichiujiu makhiubo tingga, nang ka makhiubo tingga, maksara tasibo tingga se daolubui thinna tissue paper bamjiu, tissue paper niu namun kabaluniu siga makhiu khai milo chiulo tissue paper haise dispose of pabam kajiboga taliang khaijiu taliang milo. Chiujiu tissue paper ha saira, daolu saira, nabin ga se, nang pom ga se, achiujiu makhiu khailo. Makhiubo tingga haise, achiu makhiubo se nde gu pageng lo chiu saira, hai nabin se, nang nabin ganiu achiu makhiu khai saira, nabin se tuni wa niakhaibo, akham tin niakhaibo, massage pon niakhaibo se, mai wang sisi nialan saira infection bam mirabo-e. Siniu maitu infect thiu makra leng, maitu infection kam makra leng jeng gasu, nabin ga se achiujiu makhiu maniu nang pom ga makhiu khai milo chiubo-e. Siniu aliu haise practice thiura pageng bamme. Daolubui thinna tadui kalumbo se hai salo, pakap ka chiujiu sajiu bamlo. Wibo virus web tingga nakhuga maksara nang nagu lungs ga bambo se, nang tadui sabo tingga nawon lam kiu mi saira sise wibo riktu kamsan mi-e chiujiu wa kasim kaniu dinjiu bamme. Daolubui thinna aliu exercise di kamkhe, chalui kawibo din kingkhe, chiujiu mathak mui mathak khe. Chiusaira agu immune system haitu sisiniu boost thiu khang rabo-e. Agu immune system boost thiu mi saira wibo virus se apum ga web bamdi immune system niu paronna se kam maha mirabo-e. Siniu agu immune system tu boost thiura leng jeng gasu aliu exercise kamkhe, chalui kawibo kingkhe, relax kamkhe, gym mui khe, chiujiu aliu kamsaira, apum wi mi saira, wibo virus haitu aliu chapiu kiga meng atu taliu bam makdadi pakhen thiu wi mirabo-e. Pura thiujiu chabon maidung kang ra, haibo rapoi wibo tingga se mild symptoms makhura kapai kumjiu poina chiujiu makhiu khe khe khaijiu chiu paronna wi mirabo-e, treatment kamra di pageng hai. Siniu aliu haisi sira pageng bamme. Pura thiujiu khat dinkhai nibo se, haibo rapoi haise nang meng wa kasabo kamjiu maksara aga thiujiu haibo rapoi haise nakhuga paibo makbo-e. Siniu haibo rapoi se wadi nang manangjiu mai khu mahin ra hai, tuhoi England gu prince haise, Prince Charles haise coronavirus positive mide chiu newspaper pakhiangga pai bamme. Nde kama wanglo, wa kama wa hai. Siniu nang natu naron na malu masam saira government khu ataijiu, i ati ati mibo-e, i tu treatment kam khailo, tu test kam khailo chiujiu aliu openly, voluntarily aliu paira pageng bamme. Haiga si stigma bamra khatdi pageng hai, wadi mbaira khatdi pageng hai. Makhura kapai kumbo-e. Kadihpiri akumbo virus wangjiu tuhoi mai mathiutu infection kam bam masangnu, haiga wadi manang ra, wadi mbai ra hai katiubo si i dintao nibo-e. Daolu bui thinna nang crowded place ga chamai kakengbo bamga nang tadsaira namun ga si mask khalu tadlo, mask khalu tadsaira sisi naleng safety kengga bamme. Chiujiu aliu nde kam mak ralo chiusaira amik, amun, aniu haise abin ting makjiu pangpang niam keng makne, sisi niam keng saira natu infection kam rabo chance haise keng-e. Siniu kama padlo chiubo di aliu si mine sia. Siniu aki kikhun ga akumbo si malum kamasabo mai khangkhat si infection kabambo area ganiu wangjiu, aki kikhun ga akumbo mai khangkhat wang saira daolu bui sin patu si khai tam milo, isolation ga chiujiu 14 days tang khai milo. Sibo wan ga si towel di share kam dalo, maksai taji di share kam dalo, chaphai tani share kam dalo, paniu wakhatse. Paniu tiurabo kongpiang di yo, tadui kalum khoi lun nang khi masan siang khi mi saira wadi siga spread thiurabo di hai, chiudi daolu bui thinna pakong papiang di, chiujiu nai mipui kari madai ra pi, paniu katiubo kongpiang ga si pi tiu bam milo katiubo di dintao khai ni-e. Siniu, tuhoi se aliu chabin kam binbo, maksaira khat khat kiga meng nki tadbo akum si kam ta khai, nai mipui makai khat kiu lockdown period ga ra aliu khat khat tu di pangpang meng khat khat kiga nki mengbo akum di pangpang kam ta khai, paki paki ga ntao matun tu je bam khai katiubo si dintao khai nibo-e. Tanao tana thiura, marriage gu program, date akum di fix kam khai bam saira, tuhoi pakak khai leng sisi di postpone kam mi khe. Chamai nara apum wi bam ring bam saira, wa kawibo wanglan bo wan ga kengga kamsan lu wi-e. Chiudi aliu tuhoi chiujiu apum sa mi mara mi chiu saira haise aliu khuga kakung bamme. Siniu haise aliu sisan ra pageng bamme. Nkiujiu tuhoi chiujiu lockdown period ga se akum mara si kadihpiri ga wang wan ga se, aliu chalad pajai pajai proof kahabo rame, message rame, WhatsApp ga, Facebook ga, akum se circulate se aliu keng kam bamme, rumor haise kengga spread kamjiu bamme. Aliu rumor haise spread kam makge, chalad kamaobo si maji kamakbo mai lungchun kam chariu rabo lad akum rame se aliu spread kam makge, akumbo mai lungchun kam chariu khaijiu wadi kawibo di dao lakge. Siniu aliu haibo lam di ningting si khe, haibo gu lockdown period ga se aliu changam kawibo kamsan khe, are kawibo kin khe, chalui kawibo thiu khe, family maitu mazang luna worship kam khe, kajiang ga kama ga meng chara pen ling khe, chaga nia ling khe, kareng reng khe, sia kalung ga kareng reng khe, kareng kam masan khe, chabin siam kawi makang deng ha thiu khe, kalong thiu khe, table, chair kawibo se, furniture kawibo se kam pai khe, chiujiu paki paki ga bamniu kam kasuibo, wa kawibo kam kasuibo se kam khe, haibo period haise, lockdown period haise aliu thin mawi thinjiu, wa sisan lu khe, kamsan lu khe katiubo di kanam ga dinkhai nibo-e. Mathiutu thank you-e no.